छोटू यार, चला जाए, का करा जाए? खेते में जौन सब्जी रही, 2 दिन से साँड़ चर लेत है। का यार भैया, जौन सब्जियो रहे, वो लाग बेच दे त का खावा जाए? अब का करा जाए? नून तेल ना है। अब दिन से भूखा नहीं। नून तेल ना है, का बिना सब नूनो तेलवा का करबे, सब्जिया खेल कैसे? हाँ? अरे बहुत दूर ना, यहीं आज लगावा जाए, का करबे? लगावा जाए। बहुत ज्यादा दूर गए कोनो मतलब ही नहीं है। चला। हाँ, जनता है। अब लगावा, बिके त बिके, नाही का करब्या? अपने सबके पास साधनो नाही कौनो, नाही कौनो साइकिलो होत तो चलित कतौ से बेच आवा जाए दूर। अब हियाँ का करब्या? चला यहीं बेचा जाए, अब करब्या का? साइकिल हो तो गाँवन म घूम घूम के बेचत। हाँ, चला। गाँवन म घूम के का, कतौ दूर चला जात, लगावा जात मंडी उंडी के पास, ताकि बिके। अब हियाँ जनते है केहू आवे कि ना आवे, कौनो पता है? चला, निकरवावा सब्जी उब्जी जल्दी से। सब्जिया रखा। अब 2 दिन हो गया है खाए, भूख बहुत तेज लाग गया है, लेकिन का करा जाए, पैसा ना रहे की वजह से। अरे यार भैया, बोरी है यार, काट दी। चला जाए, देख तो सब्जियो जान था बहुत टाइम की मिली है। कैसे वो बेचा जाए? अब का करा जाए? जौन मिली ले आवा गवा। अब बिके तो अपना सबका खाए के व्यवस्था होए, जनते है। चला। 2 दिन हो गया है खाए, पन्नी रखले बाई कि वही सामान उमान ले, का करा जाए, मंगे तो। चला। आ बैठा, चला देखी कौनो कस्टमर आवत नहीं, काम होई। सारा दिन का मेहनत करत करत एक टाइम क रोटी नहीं परत के है। का करा जाए? धरा तई पानी मार दीन जाए, हरियर दिखाए। मार दे। हरियर तो हइये है, वैसे इहो निकाल ले, इहो खोल ले। एका खोल के धइ दी, नाही तो हवा लागत रहे। चला। कोहड़वा एका, एका ऐसे सब लगाए दे हिसाब से। ज्यादा सब्जी ना मिली यहाँ, पता नहीं कस्टमर आवत ही ग्राहक कि नहीं। अब बिना पैसा कौड़ी जनता यहाँ बहुत मामला गड़बड़ हो जात। पैसा रहा तो ठीक है, पैसा रहत ना है तो बहुत गरीबी है। 2 दिन हो गया भला बतावा खाए, बिना खाए पिए कैसे काम चले? अब लेकिन पैसा ना आए है तो करे पड़त है, का करा जाए? चला छोटू, कैसो बेच लीन जाए, काम होइ। चला। तई पानी मार दीन जा, अलावा मार दे। हरियर हो गया सब्जिया, और हाँ, नाही मार ले। अबहीं मनई आवत हैं, कितना सोचा तुरंत खेते से आवत है तोड़ के, नाही, लेकिन अबहीं देखे वाले का कहिहैं कि कल का सब्जी है। हाँ, पियजियो मार दी छोटू। मार दे। नाही यार छोटू, सड़ जाए पियजिया मारब तो। अब भाई जौन फिर रहाई दे। जौन पैसवा मिले का है, एको न मिले, का मतलब होए? एक चला, ग्राहक आवत लखा। 2 दिन हो गया खाए। एका काट के धइ दे, नहीं तो जे आवत हिन वैसो कटवा के लेत हिन। कहीं सड़ा होए बीचे, अब का करा जाए? धइ दे ऐसे। अब जे अइहैं देखा जाए, लेइहैं तबो ठीक है, नाही तब जनते है आपन सबका काम कैसे होइ। आवत जा भैया, केहू जने सब्जी ले। केहू अउतो नहीं है, का करा जाए? बिना पैसा कौड़ी के समझ में आवत नहीं। सब्जिया कैसे बा हो? का भैया, का चाही तोका? बैठा। ये खीरवा चाही। अरे लगे आवा, का सुनी थी कम थोड़ा। सब्जिया कैसे बा, कहत है। सब्जिया भैया हरियर है। हरियर है, हमहू पता है। खीरवा कैसे है? खीरवो हरियर है भैया। लाओ देखी, खाए के देखी, मीठ है कि नाहीं। ले भैया, चेक कर ले, ले चेक खीरवा कर ले। यार भैया, कहाँ मीठ होत है? हाँ, चेक कर ली यार, रुका ना। हाँ यार। अरे यार, बैठ के खा ले यार, लइके भगवैया का? तय मुँह आवा लगाए, जौन बोला सुनाए हमका, ना सुनाबे न करे। कैसे है? मीठ ना बा यार एकना। अरे यार भैया यार, खीरा कतौ मीठ होत है? खीरा थोड़को मीठ होत है, हेलमंजी मीठ होत है यार भैया। लइ ले, अब खाए लीन यहाँ। अरे यार, एका ना लेबे यार, मीठ अरे यार भैया, हमार मजबूरी समझा यार, 2 दिन हो गया है खाए यार, लइ ले यार। कहत ही यार, लइ ले यार सब्जिया यार भैया, सस्ते में लगाए देबे यार। एकर रेटवा कितने में आत है? रेटवा सबका 20 रुपये पौवा देबे, तो 25 रुपये पौवा दइ देब तोका। हाँ, सबका 20 देत, हमका 25 देबे। अरे भैया, समझ के लगाए लेबे, हमार सब्जी एकदम खेते से तोरी हरियर है, जानत है। 2 दिन से कुछ खाए ना है, जानत है, भूख लाग गया है। दो ठो बोरवा दे दा, 100 ग्राम ई कोहड़वा दे दा। तोका 20 में लगा लेब, एका समझ के लइ ले, अपन जितना जरूरत हो। 100 ग्राम कोहड़वा दे दे, दो ठो बोरा दे दे, ये मिलाए के कल सब्जी बना के खा ले। का यार भैया, 100 ग्राम कोहड़ा का करबे भैया? कई जने यहाँ? 10-12 जने हइये है। तो भैया, 100 ग्राम कोहड़ा लेबे? 10-12 जने हइये, वही 100 ग्राम एका कोहड़ा लेबे? ये दो ठो बोरवा काट लेब, ज्यादा होइ जाई। अरे यार भैया, देखा ता छोटू, ऐसे आई है, सब्जी कहाँ से अपन सबका बिके? हाँ यार। देखा ना, कुछ लइ ले। देखा ता, 100 ग्राम एका लेंगे। 100 ग्राम में का, एक पौवा लइ ला कम से कम, हमरा कुछ पैसो बन जाए। 100 ग्राम चाहिए यार, दो ठो बोरवा करा लेबे, बता, बड़ा बड़ा बोरा है, ओमे सब्जी के ढेर होइ जाए, बच जाए तो का करब? यार भैया, तबो तो एक पौवा तो लइ ला कम से कम, इतना कहत ही लइ ला, हमरो सबका समझा, 2 दिन से खाए नाही। कैसे बा ई कोहड़वा फिर? एका सबका 25 में देते, तोका 30 में दइ देब, और का बताए? ओ मतलब, तोका 20 में दइ देब, कहते 30 में दइ देब। 15 में देत हो, तो पौवा लइ ली। का हो छोटू, बेच दी यार, 2 दिन से भूख लाग गया, कुछ खाए ना है, जनता वहा। ले भैया, तोका दइ देब, एक पौवा कितने में? तो 25, ओ 20, 15 में दइ देब, चला जाए। लावा एक पौवा। एक पौवा ले आवा, एक पौवा दइ दे। ले भैया, एक पौवा हो गया। ले, एक पौवा हो गया। और बताओ, और का चाही? और दो ठो बोरवा दे दे, दो ठो बोरवा। दुइये बोरा लेबे? लइ ला, समझ के लगा देब इहू का। ना यार। तो यार, इन खीरवा चोरावत हवा, देखा। नाही, उ त बहिनवा खाए भी ना दवाई ले रहन। चेक करे यार, चेक करे भी ना ले रहन ना। हाँ, तो ओका रखा ना, चेक करके रख दे। अरे, जुठार देहे यहाँ यार, ओका का करब यार, छोटू? अब आए दूसरे के देबे तो उहो थोड़को ले, कहे खाए यहाँ केहू। चला। दुई ठो बोड़वा दे दा, का झिल्ली में पैक कर दिया। अरे यार भैया, यार, पन्नी त ना, कहो पन्नी यहाँ है? यार, एक पन्नी यहाँ। चला, एका सब रुक जा, रुक जा, और सब्जी लइ ल्या। कहा तही, एका बोड़वा लइ ल्या, एक आध पौवा, दुई ठी का करबे यार? ना यार, बोड़वा केहू खाबे ना करत, ये कोहड़वा खात ही सब। चुप रहा यार, फिरी के लेबे बोड़वा? फिरी दे दे, सब ले ली। अबे तक तो कहा था यार भैया, केहू खाबे ना करत, फिरी कहे तुरंते कहा था ले गया। हम अकेले खाए, हम सब खाए लेट बना के। चुप रहा यार भैया। यार, एका बतावा, सही रेट लगा दे तोका 20 रुपये, 25 में कुल आ, 20 में दे दे। चला, हमका दुई बोड़ा चावल का ले लाया, खाऊं अरे यार भैया, दुई बोड़ा का करबे यार भैया? सरवा काट के डाल दे, चला हो, अंची बहस करबे, उहो ना लेंगे, का करबे? अब ले, और कुछ ना लेंगे? प्याज उयाज कुछ? प्याज का बने? ले, प्याज एका, कैसे आए? एका लइ ला, पन्निये बतावत है। प्याज कैसे आए? एका ला, पन्निया बतावत है यार। हाँ। इतने सब्जिया लेब्या? अउर का, ये दइ द्या। कोहड़वा ये तोहार भर दी बस? हाँ। चला, कोहड़वा भर देत ही, बोड़वा दू ठी लीना, यो भर देत ही। कहा थे भैया, और कुछ लेब्या? एक पौवा पियजिये देता जाए। एक पौवा पियजिये लेब्या? हाँ। दे दी हो इनका पियजिया। दे दे यार। और कुछ लइ ला, खीरवा उरवा लइ ला, पियजिया दइ दे भाई। पहले पियजिया आ जाए यार। ले भैया, तैं ऊपर करा, नहीं तो कैसे डालोगे हम? ले, लावा, दे हम लेके। कहा थे, पियजिये एक सब गिर गया, उठा के पहले धइ ल्या, धइ ल्या। ए, सुना हो। हाँ। कहा तही, जब ओका उमुक कहब तब उठाया, ठीक ना? देख जाए। कहा तही हो, देखा यार, गड़िया वाले आवत होइ, सब्जिया लइ लेब यार। ए यार, दिखात तो ना बाटे। कहा तही यार, ना आवत है? नहीं। वो पागल है यार, जब उनका लखित ना, वो नाहीं अउते हमेशा। ओकरे सामने, सामनवा धइ दिहे का बेस। अरे यार, चलो, ओका दिखाता ही, इनका लागत। खीरवा कैसे आए? लागत है कि सही में ना दिखात। हाँ यार, चला जल्दी। खीरवा कैसे आए? का भैया, तोका कम दिखात का? हाँ यार, ये वाले अक्की दिखावा नहीं। ना, ठीक है, बिल्कुल सही है। कहा तही दिखात ना है, हमू जा, हमू लखिया के पियाजी हाँ, चला। कैसे। और का लेबे भैया? ई खीरवा कैसे आए? आज खूब बढ़िया मनई मिल गया है, इससे एकदम बढ़िया बिक्री होत, लेकिन यार, अपना तो बहुत गलत करत है यार। चला तो का, अब अपना तो लागत फायदा होता है। यही के मारा लागत है, अपना सब के यह तरह कहीं सब खेते में साँड़ सब्जी चर जावत है। का बड़बड़ात है यार, खीरवा कैसे? कुछ ना भैया, रुक गए से कुछ पैसा के बारे में बात करता है, पैसवा जौन आज बिक्री होए, का का खरीदा जाए, जौन बात कर मिले। लिया। यार, लेकिन बहुत गलत करते हैं अपना सब, जान। हाँ यार। चला जाए दे, वहीं बताओ तो वो बेइज्जती होइ जाए। चला। चला जाए दे, ओका दइ दीन जाए अब यार। पता जे बात गौंनो वाले मरबो करनी यार। कहिया अरे। नाने हियाँ लगावे ना दे ठेला। यार, अपना तो गरीब है यार, लेकिन इतना बड़ा उ ना है धोखेबाज कि आदमी की सब्जी लेके यार ओका ना दीन जाए। चला तो का अब यार, ओका मतलब यार, वो खरीदे यार बा, ई कौनो मतलब थोड़को आ, अपना तो ऐसे कहीं धरत ही। चला। चला, ओका दइ दीन जाए, जान थे। फिर वो दइ दे। भैया, तो आज जौन प्याज उयाज गिरी रहे, सब हम सब धइ लिए रहे, कल लइ ले, जान थे। पन्निया उपकावा फटी रहे, तू ध्यान ना देहा ना, हम सब जान थे, ऐसे रख लिए रहे। और सब सब्जिया और लइ ले, ई थोड़ा फटी है पन्नी, दूसर दे यार इनका सब करिए पन्नी। का हो गया यार, कहीं ला रहे हम। या बा भैया, तोका सही पन्नी में देते हैं, उकावा हम सब ना, 2 मिनट खातिर बहक गए रहे, सोचत रहे कि चुराइ ले। ले यार। लेकिन जान थे, हम सब ले यार। सोचे कि तोहार बहुत नुकसान होता है। दवा यार, कोहड़ा ओहड़ा तोहार सब धइ लिए रहे, लेकिन अब का करी? चला। खीरवा रह जाए पौवा। ले, ओका पन्नी बहा देना, फिर क्यों तो कर देहीं, कुछ गिरा देबे। खीरवा रह जाए पौवा। खीरो लेबे। हाँ। देखे, अपना सो सही पन दिखाए, जैसे वैसे खीरो ले लागे, अबे तक ना लेते यार, हैं। चला जल्दी दे दे इनका। भले गरीब ही यार, लेकिन ईमानदार है यार। हाँ। ले भैया, एक पौआ खीरवा। और कुछ लेबे? ई बोड़वा कैसे आ? बोड़वा तो बहनवा बताए रहे, तू तो बहनवा कहा, दुइ ठो दे दे, ले, इहो तू बोड़ा तो हाँ, इहो चुरा रहे। एक पौआ दे दे, एक पौआ। अब एक पौआ लेबे? देखे, हाँ, ईमानदारी कैसे कहो तो एक पौआ लेबे भैया। हाँ। ले भैया, एक पौआ ले ले तू। और कुछ भैया? बस, अब पैसा बतावा बस। भैया, जान थे, एक टाइम खाए, लेकिन आराम से खाए, क्यों ईमानदारी से खाए, क्यों चोरी करके ना खाए, तब आगे चल के चार टाइम मिले, जान थे ना। अगर जैसे भाई तोका हम लूट ले, घर जाते, हमारो बिगड़ो जाते। ई कोहड़वा अच्छा लागत है तो। कोहड़वा तो बहनवा वाला आटे, एक पौआ ली रहे, अब का करी? 1 किलो दे दे सारे का। ले भैया, 1 किलो, 1 किलो लेबे? हाँ। लागत आज सारी सब्जी बिक जाए। हाँ यार, लागत बा। चला। पैसवा बतावा कितना भवा? सब तो लाई लेहन, प्याज उआज सब लाई लेहन ना। चला। इतनी सब्जी बची है, इतना चला, अपना तो पैसा भरे काम निकल गया है, और जौन कुछ बचा रहे, वो काम हो जाए, इतनी सब्जी अपना सबके काम में आ जाए। चला। सारी सब्जी ते खरीद लेहन। जान ला अगर आज ये सब्जी ना खरीदे होते तो जान ला अपना सब काम न होता। जौन यार। पैसवा मिले ओकर तेल खरीद लो, हाँ, उतनी सब्जी बना ले आराम से। भैया कहत ही, हाँ, तू अगर आज ना हमारा सबको सब्जी ले होते तो जान ला तीसरा दिन हो गया खाए, चौथा दिन। इन्हें सब ले लेना। हाँ, हम सब जान ला बहुत बड़ा धोखा तोरे सबके साथे करत रहे, तोरे साथे, लेकिन अब जान ला हम सबके दिमाग में आई, जब धोखा करे कोनो मतलब आए ना। तो चला ठीक है, ले पैसवा लावा दे दे, जौन देबा। कितना भवा पैसवा? अब तू जौन दे देबे। अब कितना भरहन हो छोटू, एमन से? रुका, हम जोड़ के बतावत ही। 20 रुपये एक पौआ, एक ली रहेन 20, एक भरहन ही। तो एके कितना बताए रहे हैं? 1 किलो ले रहे हैं का? 1 किलो। चला, इनका 50 होत है, 40 होत है, 30 दे दी है। हाँ, चला, 30, 30। 20, 50, 50। 50, 10, 60, 5, 5, 10, 60, 70। हाँ, चला। 70 रुपया भवा भैया तोहार। ले आवा। जाई? भैया, एमन 30 है और 40 बाद में दे जा। ले ले यार, कल तोरे घरा पहुँचा देबे। चला ठीक है, घरा दे दे, जान तो तेल ओल ना, भाई तो हमारा सब काम चल जाए, खर्चा पानी। कल दे दिहा। चला, कल 100 रुपये ले ले। चला, ठीक है, सब्जियो कल बेचे का है, कल ही फिर मिलब, अगर सब्जी उब्जी जरूरत हो, ले ले, आ जाए। चला, कल आओ। हाँ, आवा करा, तोरे जैसे मनई आइ जा थे, जान ला, हमारा काम होइ जा थे। चला, तई फिर ना। ना भाई, आए न होते तो हमारा सब्जी कैसे बिका? चला, ठीक है, चला, जा। चला, तई। हाँ, जा। का, वो तो चला गए। हाँ यार। अब चला आवा, अपना हो जौन सब्जी बची है, एका बटोर के लेके चला जाए। कहत ही यार, आज तो सब बिक गवा सब्जी उब्जी। हाँ यार। होई जे छोटू, अब व्यवस्था होई जे, जान थे, अब पैसा का, इतना पैसा मिल गया, अब इतने सब्जी बच गए है। हाँ, आज कोहड़ा बनाया यार। हाँ, कोहड़ा ना। चला, दो दिन हो गया खाए, आज बढ़िया से एकदम खावा जाए, जान थे। हाँ। सारी सब्जी बिक गई, जान ला। वो आए के खरीद लेन, सब्जी बिक गए, ना तो जान ला अपना सबको कैसे आज खावा जाए। कोला ले सब्जी लाई ली, तब, ना सबका ना बिकते कुछ। हाँ, सोचा, हाँ, अगर ईमानदारी न करे होइत, तो जौन सब्जी उनका दीन रहे, सब उठाए उठाए धरे जात रहे। हाँ। पता लगन न दे होइत, तो आज कुछ न बिकते। जान, चला, चला जाए घर फिर। ईमानदारी को जस बिक गया, अब यहीं रोज सब्जी लगावा जाए, जान थे। चला। नाहीं, जान थे, बिक्री उक्री न होए, हियाँ है, तो हियाँ सब अब धीरे धीरे परचिहैं मनई, धीरे धीरे हियाँ, हाँ। यहीं सब्जी लगावा जाए। चला, काम भरे सब्जी बच गई है। अबहीं जान ला मजा आई एकदम, सब काम भरे पैसो मिल गया, इतनी सब्जी बच गया है, यह सब्जी बच गई, यह सब्जी बच गया है, वो बच गई दो ठो। प्याजो बच गया है, सब बच गया है। अब चला जाए, पैसा हो गया, सब सामान आ गया है। अब ऐसी चला, इहन बटोर के लेते चला। रुक जा, पैसवा धइ ली, इतनी मेहनत से मिला बा। चला, सब्जी उब्जी सब, एक काम करा, चला उठा, सब्जी उब्जी सब रख लीन जाए, चला जाए। चला। पनिया फेंक के यार, डोलचिया में रखना, सब सब्जिया आराम से। चला, एक काम करा, एमन जिन भरा, एमन पानी लाग रहा, सर जाए। हाँ यार। यही बोरिया में ऐसे लपेट ला, ऐसे ले चला, चला। नाहीं लावा, भर ले बोरिया में, एमन। चला, भर ले। रुका रहा एक मिनट, ई वाली बोरिया पकड़ा, एमन बैठा रहे, ई वाली साफ ज्यादा है। एका सब लाई ले हाथवा में, सब लाई ले, ए पर धइ ले, ए पर। बिक्री होइ जे, जान ला आज पेट भर जे, खाए होई पेट भर। चला भरा सब, लाओ भरा सब, डाला, चक्कू उक्कू डाल, सब इम डावा, सब भर द्या। चला भर द्या सब। चला, एक तू ले ले, हाँ, डोलची उलची ले ले, हम सब्जी के ले, उ ले, सब्जी हम ली नहीं। आवा, अच्छा, यहीं अब रोज लगावा जाए, ठीक? हाँ, चला। चला आवा।